Prayer Mountain tang haise. Prayer Mountain te haita aram Rangkhung 3 di si ya. Rangkhung 3, haita Noney di si. Haita aram Rangkhung 3 te. Hai hai. Pusing. Duiluan, hidam si. Nam kaning padang ni te bita. Haida aram Phalong, aram Phalong haisi. Hai kata u ku mai te. Hao video hao than nam ke te. Suan ram Phalong, Masenglong ku ni te. Hai Tamenglong. Hai padak ni te. Ai, hai ngai dao hao dan si. Hai na ku hu long. Chaengdai nam de si. Hai lungbo te tu Jiri Assam la de. Kalong goi ga chiram goi. Hawa de Tamenglong district. Hao ngam de. Hai wai kai ngai de. Hai lang te Noney area, Noney district lang si. Mai lang ku dak Tamenglong district de si hai lang ha. Hai kapa lungbo san hao ding mai thai te. Ata Jiri, Jiri Valley. Phong to hao ngam khai. Mik to hao kam de. Haina Prayer Mountain. Haina cross. Rak lom bang tu. Prayer Mountain. Kabam ngai si de. Niu kutang na si tata video nam ngai te camera nam ma minai. Kata wan mai si. Ni Tamenglong seng si. Atuna phal aram Phalong di si. Khao da dina aram Duiluan di si. Na mai khao padang hai tai aram Rangkhung.